K'alal yul jch'ulele laj kil li jmuk'tame' tsk'el ta televisión li much'u tsjelubtas lo'iletik ta jk'optike. Jmuk'tame'e ja' no'ox laj ya'ibe smelol li lo'iletik taje. Ja' skoj li ch'abal buy sna' xk'opoj ta kaxlan k'op k'u cha'al ech' o ta kuxlejale. Ta Chiapas, ta sp'ejlej yosilal México, li k'op chanav o li lo'iletik ta medios digitales lavi k'ak'ale nakatik no'ox ta kaxlan k'op. Vinik antsetik k'u cha'al jmuk'tame' makal no'ox xchikinik xchi'uk satik ta xilik o k'usi chk'ot ta pukbel slo'ilal jujun k'ak'al li k'usitik chk'ot ta pasel ta balamile. Lavi k'ak'ale oy xa k'otem internet ta yut jteklumetik, tsots k'oplal un li bats'i k'opetik chk'opojik o li jnaklometik ta México tey oyuk uk. K'usi tsk'an pasel yo' chk'ot o ta yav sbeineb spukobil lo'il ta internet li bats'i k'opetike? Ma'uk no'ox tsots sk'oplal ak'u k'otuk li k'opetike. Yu'un tsots sk'oplal noxtok li oyuk chanubtasel ta vun li ta bats'i k'opetike, li oyuk p'ijubtasel ta jujun k'op yo' ta xka'ibetik o smelol li osil balamil nakalotik o lavie. Mu stak' alel li bats'i k'opetik tey ta internet k'alal oy jchopuk jnaklejetik mu sna' sk'oponik xchi'uk sts'ibaik li ta vun li sbats'i k'opike. Me ch'abal buy tey k'ot ta melel li bats'i k'opetik ta internet xchi'uk ma'uk li k'op chpuke o li lo'iletike, tey me ta sta slajelik xtal k'ak'al. Vo'one lajem jchan vun ta comunicación sbi yu'un ta jk'an ta jpuk o lo'il ta jbats'i k'op ta internet.